Nama Jelis Tiawati Hala, sekolah SMP Negeri 5 Kota Gorontalo, Provinsi Gorontalo, cabang pencak silat kategori tunggal putri.